Awle, vawiin chu Bungzung kawng lamah kan kal dawn a. Hei, he lamah hian kan kal dawn a ni. Kawng peng pahnih a awm a, kawng chung lam hi Biate Ralvawng lo awmna lam kawng kha a ni a. A hnuaiah sawn kawng peng a awm a, chu chu Biate aṭanga Bungzung kalna a ni a, inkalpawhna khawchhak lampang kalna kawng pakhat kha a ni a. Tichuanin kan va kal chhan turah chuanin, he lam kawng hi kan zawh khat em mai a, tin, Bungzung kai te a theih chuan kan va thleng a, kan tlan lut thla ve leh hrim hrim dawn a ni vawiin chu. Tichuanin vawiin hi February ni 12, Ningani, thla hnihna, kum 2026-na kan hmang mek a, a theih lai lai kan va thlir kual leh dawn a ni. Bungzung kawng lamah kan kal ṭan ang. Biate thingpui khawl kawm chhak lamah kan tlan phei a ni. Kan kal ṭan ang. Thingpui khawl chhakah kan tlan phei a. Helai hi Biate Ralvawng ram kalna kawng kha a ni a, hei kawng chung hi, he lam hi. Khitah lo pui hmun kha a ni, lo pui hmun kawng. Kawng thlang kan tlan ang, hei Bungzung kawng, Biate aṭanga Bungzung inkalpawhna kawng a ni a, vawiin chu he lam kawng hi kan kal khat bawk a. Khutah Bungzung kai zu thlen thlak kan tum ang a, in fang thla ve reh reh teng. Kan ding lawk a. Hei, chhak lampang hi Ralvawng ram vek mai kha a ni a. Khi lai khian kham mawi em em mai lo awm a ni khi, khi lai khi. Khi ti lai khian. Khi. Kham a lo awm phei put mai. Kham chhawr dawh. He lai hian tin a tlang phei a. Ralvawng tlang. A chhuah chhawng lamah, Bungzung kawng lamah, vawiin chu kan kal dawn a. Hei kan hma mai hian Ram Ṭau kan tih kha a awm a, Ram Ṭau. He lai hian kan va thleng phei dawn a ni, kan tlan thla zel ang a. Khi lai khian kham pakhat chu kan hmu phawt. Tikhan kan sawi thla ang a, kan thlir thla pah zel ang. Hmuhnawm dawn khawp mai, nuam dawn e. Kal leh phawt ang aw. Kan tlan thla leh phawt ang. Ram Ṭau kan lut thla dawn hnai a. He lam hi Biate hianin kum kal ta khan loah te pawh an ṭheh tawh a. Kum engemaw zat mai kha he lam hi lo pui hmunah khan kan nei tawh ṭhin a ni. An feh nguah nguah mai a, an kal nguah nguah ṭhin a. He lam ram pawh hi a rem em em mai a, nuam em em mai a ni. Kan thleng phei zel dawn a, kan thlir zel dawn nia, tlan zel phawt ang. Ram Ṭau kan lut thla a. Kan ding leh lawk ang a, sang hle mai helai chu a. Kan hawi thla lawk ang e. A va bel ve helai chu. Chet sual palh te pawh hlauhawm a nih hi khu. Khi lai khian Biate a lo lang a. Saw lam saw, a leng lampang Lungdar awmna lam kha a ni a. Tuipui kawng, Biate Khawbung kalna kawng lam kha a ni, saw lam saw. Khi lai khian Biate, hei Ram Ṭau kan lut phei ṭan a. Helai hi kawr ruam thuk a nih hi hei, lei a lo min chiam tawh ṭhin a nih dawn hi. Bir thla ngar ngar mai. Hei kawng pawh a zim helai chu. Zim kawk mai a. Hei, motor tan pawh tlan fimkhur ve chu ngai dawn nih hi helai bawr hi. Kan tlan zel a, tunah hian Biate leh Bungzung inkalpawhna kawngah kan tlan thla zel a. Leihlawn sang kawr, kawr hmasa kan tia. Chumi chu kan thleng dawn hnai a ni hei. Lai lai kan thlir thla pah zel ang a, kan sawi thla pah zel ang a. Kan sawi tawh ang khan he lam hi, kum liam ta khanin Biate hian lo pui hmun loah te khan kan va nei tawh a. He lamah hian kan kal nguah nguah ṭhin a ni. Amaherawhchu tunah chuan hei lo ram hnuai tawh a. Aw. Leihlawn sang kawr kan thleng ta, helai hi. Tah hian kan ding lawk ang a. Hei hi Bungzung kawng, Biate leh Bungzung inkalpawhna kawr awm hmasa, Leihlawn sang kawr an tih lar em em zinga mi kha a ni. Leihlawn sang kawr kan thleng a, hei helai hi. A kawr lan dan chu ni hei, hetah hian kawng hi la kal zel a, kan tlan thla zel dawn a ni a, hmuh tur hmuhnawm deuh deuh kha kan la hmu thla zel turah te pawh ngai ila. Hei, helai hi lunglenthlak khawp mai. Leihlawn sang kawr a ni a, tuna kan tlanna lam kha khi lam khi ni ta a, khawchhung lampang zel a kha. Hei, vawiin hi kan tlan thla hi ka Pu Lawmkima kan tawng hlauh mai a. Bungzung kaia leilet neitu a ni a, ani hi Bazar Veng pa a ni. Ti hian kan lo lang dun ve re re dawn a ni, ka Pu Lawmkima nen hian. Eng nge tih dawn ka pu vawiinah? Lei bial chim chu mau vel kha sam turin ka kal deuh. E, a nih chu. Feh dang te an awm ang em khu lamah? A riak an awm. E, riak te pawh an awm maw? Naute. Lui kal te an awm lo maw? Tiraw? Lui kal, kaikuang vel vei te chuan kal a. Hriat kim hi har khawp a rin ai. Aw. Pawn lo awm deuh pawn mai thei. Aw, ni e. Kan zu thleng thla phawt ang a, eng eng emaw hmuh tur te pawh awm mai thei ni. Vawiin chu risk kan la ni berin a hei. Khi lam hi khaw chhung aṭanga kan tlan thlakna kha a ni ta a. Kan thleng thla chak hrim hrim a, he lam kawng hi kan la kal ngai lo va. Biate leh Bungzung inkalpawhna a kai te pawh kan thleng thla dawn a ni hei. Tichuan a rem dan danin thla kan la kual a, kan thlir kual vel dawn a ni. Ka pu Lawmkima kan tawng hlauh a ni hi hei. Kein a lo kal thla a, bike-ah hei kan phur thla dawn a ni, kan titi thla pah ang a. Chungte pawh chu eng eng emaw kan sawi thla pah dawn a ni kalkawngah. A remchang khawp mai hei vawiin chu. Saw lamah sawn kan kal chhunzawm ang, kal zel phawt ang aw. Bungzung kai pan thla zawng zelin kan tlan thla leh a. Hei, ka pu Lawmkima hianin hemi Leilawn Sang kawr pel hnu lawkah hianin eng nge ni tih kha, Zuangpui kawr maw? Zuangpui kawr kan thleng leh dawn e ti a. Chu chu kan pan leh mek a ni. Kawr hi engzat nge awm ang le tiraw? Aw, kawr. Aw. Aw. YMA Hall sak dawnah pawh khan an va en a. An chek an chek khawp ta. Leilawn Sang kawr aṭang khan kan tlan thla zel a. Zuangpui kawr kha kan tlan pel hman a ni maw kha? Aw. Kan lo ṭawng tui mah mah a. Zuangpui kawr kha kan tlan pel a, amaherawhchu hei tunah hian kan dinna lai hi Lungdeu kawr. Lungdeu tih hming pu tak kawng thlangah khuan kal hrehawm deuhah hian a awm a. A zuk hla lo a hlat chu. Chutiang vel chu ni hei. Tuna kan awmna lai hi Lungdeu kawr pakhat zawk maw nia an sawi lai vela kha kan zu thleng thla leh a, Zuangpui kawr kha kan lo tlan pel hman a, amaherawhchu pawi lo turah ngai la. Hei, helai thingkung te hi lian hle mai a. Hei hi eng thingkung nge, eng thing nge nia? Khiang. Khiang a ni maw hei? Aw. E, khiang kungah chuan hei hrawl tak a ni hei. A bul te sawn en chiang ila saw. Khuangpui tiat a ni. An en mai chuan sawi tan a itawm hmel e. Turu khawp mai. Saw lamah sawn kan kalna lam tur zel kha nia, kan kal zel phawt mai ang. Tuna kan awmna lai hmun hi a kawr a hi. Eng nge ni kan tih kha? Lungdeu kawr. Aw, ka pu Lawmkima hian min han sawisak zel teh se. Lungdeu kawr, hemi kawng thlang lawkah hian a, aw, Lungdeu hming putu tak. Lungpui sang khu mi mau kara han lang mai. Hnuaiah khuan lungpuk, Pawih ṭawng chuan deu kha, aw, lungpuk sawina kha ni mai a. Chumi hming chawitu ber a, hming a chawi a ni maw? Aw. Lung te khu hraw hle mai a, heng lai lungpui hi rawk kar awm hi maw? A thlangah khuan a ai lian a la awm a khu. Aw. Turu khawp mai. Heng hi lawm, mi hmang ṭangkai thei tan chuan. Hemi kawng chungah te pawh hian, aw, lung hi lian bawk pui pui hi a tam ta. A maw? Kawng atan a hian nakinah chuan, aw, a sum tam tak lak theihna hi ni khawp mai. Aw. Lai thingkung hi va han lian em em ve bawkin a hei, hei hi eng kung nge ni? Zuang tho a nih hi. E, zuang maw hei hi? Aw. E, khi, turu khawp mai. Zuang ang lo zai tlak awm si lo a, zuang khawsa mai mai hi chu a la awm ve nual a. Tikhan helai hi Lungdeu kawr kan tih pakhat a kha a ni ta a, pakhat leh kha hemi mual khat piah lawkah hian a awm bawk a. Chu chu kan han ding meuhin helai hi kan han enfiah lawk a ni. Kan tlan thla zel a hei. Helai kawng kualah tak mai hian lung a lo inphun a. A lung lai hei lo sen vut mai a. A thu ziak kha khu Lawmlung a lo inti a. A hmingah khuanin khu Lalzinga tih te a lo inziak a. Chuanin hei, ka pu hianin, aw, ka pu hianin han sawi teh se. Aw. Eng nge ni awmzia helai lung an phun hi? Hei, he lung an, Lawmlung an tihna chhan kha, 74 kum nge ni aw, 73 khalai vel bawr a. An ang lo na khan, a nia. Tah chuan, khang lai kha chuan inlawm khawm te kha a la tam deuh reng reng a, tunlai hnathawh ai chuan. Aw ni leh, Sanga nu ang lo Zailawmi. Chu mite pahnih a chu anni ho hianin hmeichhia leh mipa inkawm pangngai ang pawh ni lo ṭhian kawm tak meuh deuh a inkawm khan, pathlawi rual khan. An inlawm, aw, an inlawm a chu chu. Lo zawh pahin Lawmlung khan hming ziak meuhin an phun a. Chutiang anga tih chhoh chuan nia, mipa chu Lalzinga hi Awmpuia, overseer a mi kha Awmpuia kha, PWD-ah khan, khami pa khan nia Champhaiah an pem a, thi tawh a. Chuan Udara, hei, Ṭanpuia pa Lunguana, tunah chuan inpui luah a nia. Chumi chu a nia, tin, Rozinga a ni leh a, khitah TP, tuna Kapmawia nupui TP pa hi a ni ta. Aw, khiti lai lungphunna aṭang khanin kan tlan thla leh a, a ram lam hawi zawngin kan tlan thla leh char char tawh a ni, bike-ah kan pahnihin kan tlan thla delh delh mai a nih hi. Heng lai, khai, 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 khai. Kha lai kha va che ve. A nih kha, JCB rawn lut awm tho si a, han chhilh mam deuh se ṭha nih kha maw le. Nia. Aw, anni tan a har si lo maw. Leilet zawl kan thleng ta a, Pu Lawmkima leilet kan thleng ta. Tunah hianin hei Biate pa, Bazar Veng pa, Pu Lawmkima leilet kan thleng thla ta a. Tichuanin hei, helai hi kan kalna lam khan ta ni. Biate aṭanga tlan thlak zel khan. Ti hian Pu Lawmkima leiletah kan lut thla ta a. Tichuan hei, saw lai saw a thlam a lo awm a, nakinah kan lut phei turah inngai la. Hei a leilet hi kan han zawh chiannaah, ṭin 500 te, 600 te pawh, ṭin 500 lai te pawh ka thar ṭhin e, a ti a. Chu chu, hei, a leilet hmun hi ṭha khawp mai a, zawl duai mai a. A bial tlang te pawh enkawl a nuam tawk dawn khawp mai. Tichuan saw lai sawn serthlum kung ṭha em em mai, kung puitling vek tawh te pawh nei a. Sawng te pawh saw, i hralh ṭhat ṭumin engzat nge ni ang te kan han ti a, kan han zawt a. Nuai 5, nuai 4 nuai 5 lai mai te pawh kha lo seng ve tawh, a lo thar ve tawh ṭhin, lo hralh ve tawh ṭhin a ni a. Hei, Pu Lawmkima hi, he lam hi kan zu kal ngai chiah lo va. Ram a lo nei ṭha hle mai. Tichuan, kan phei ang a, theih lai lai kan thlir ang a. Pu Lawmkima leilet thlangah hianin Uma Enga te, Vanlal Enga te, Pu Vanlal Enga ti ang aw. Pu Vanlal Enga te ram kha awm a, ram kha an nei a, helai hian nul te pawh an siam a, chung te pawh chu theih chuan kan thlir pah turah inngai la, an feh ang em aw, kan hre chiah lo va, amaherawhchu helai aṭang hianin kan han thlir kual dawn nia aw. Vawiin hi February ni 12 Ningani a ni a. Bungzung kawng lamah vawiin chu kan kal a ni. A nuam hle mai. Hei, khiti laia lo vah lo lang khi Riangtlei lo vah a nih khi, khi, khi. Riangtlei lo vah. Riangtlei lo nen kan inhnaih tawh khawp mai, kan awmna hi thlang vet vet tawh khawp mai. Tunah hianin Pu Lawmkima thlam kan pan phei dawn a, kan kal mek a. Hei, helai hi kan sawi tawh ang khan a leilet hmun te a ni a, hei, zawl zau nuam khawp mai a. Tichuan, saw lai sawnin serthlum te pawh a dah a. Serthlum te pawh saw ṭha khawp mai a, kung puitling ṭhup vek mai a. A nuam em em a ni hei. Champhai leilet a maw te kha in lo ti ang e. A ni lo a ni. A ram hi nuam khawp mai hei. Kal peih chuanin a picnic nan te pawh, a intihhlim nan te pawh, ṭhian ho tan te pawh nuam dawn a nih hi. Tichuan hei, helai hi tengtere kung a lo ding luah mai a. Tengtere te pawh hi la rah a nih khi, khi, khi lai khi. Khi lai khian tengtere rah te pawh a la awm khi. A la rah a va mai. Karah khian la rah nuam mai tengtere. Hei, helai chhak lamah te pawh hian a la rah a nih hei. Tengtere la uai fur mai. Tichuan, he aṭang hian thlir chho lawk ila khi, serthlum hmun khi. Nei ṭha khawp mai. Khi lai khi Pu Lawmkima serthlum kung te a ni, khing khi. Ding khat ṭhup mai. An hralh ṭhat kum chuanin hralh ṭha viau a ni sawi danin. Nuai 4 nuai 5 ten an lo hralh ve ṭhin a ni awm e. Hralh ṭha khawp mai. Thlamah kan lut phei ve ang a. Hei, han hawi vel a nuam khawp mai. Hei, thlam piah hian zawngṭah kung te pawh a lo awm a, helai hi. Khi lam khi an sawi tawh ang khanin Riangtlei lo vah lo lang ut mai a, khi, khi lai khian. Zawl zau nuam khawp mai. Saw lam saw tuna kan pheina lam kha a ni, kan rawn luh thlakna lam kha. Thlam pawh a nei nuam khawp mai. Pu Lawmkima thlam a nih hi. Ui te rawn chho e.